Mă đei wă mơ̆ng thây đei tho tơƀôh nơ̆r Ƀok Kei-Dei, đei bơngai đŏk bơ̆n nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm ar Hêbrơ chăl 10, đŏk trong 25. Đang bơngai đŏk kơnh thây Mat tŏk tơ anih tho tơƀôh nơ̆r Ƀok Kei-Dei loi. Na apinh mih Ƀơm tŏk. Kuh kơ Ƀok Kei-Dei, păng bơnê kơ đĭ đăng. Năm jơ 'nâu apinh bơ̆n hnhoi hơdai nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm Hêbrơ chăl 10, đŏk minh trong, trong 25. Bơ̆n 'nĕ kơ lê̆ tơdrong akŭm thoi lu đe mơ'nah mă lê̆ dang ei. Yua kơ dang ei wă jê̆ truh khei năr Yêsu Krist wă jur bơih. Na bơ̆n athei adrin pơlung băl gah tơdrong 'noh rai dêh. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Jơ 'nâu bơnê kuh kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, biom kuh kơ đĭ đăng. Bơnê kơ bơngai gơ̆m đei đŏk pre bơ̆n nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm sơ̆p hla bơar Hêbrơ chăl 10 trong 25. Na jơ 'nâu hơdrol bơ̆n wă pơhrăm hơdai nơ̆r Ƀok Kei-Dei, inh wă kơ bơ̆n đŏk pơlơ̆k, yua minh 'măng dơ̆ng hơdrol bơ̆n wă pơhrăm hơdai. Tơ kơdeng na bơ̆n ưh kơ đei ƀôh pơchrang tơ hơnăp, bơ̆n pơih lăm sơ̆p hla bơar Hêbrơ chăl 10 trong 25, bơ̆n đŏk hơdai. Tơ âu na lăm 'nâu bơ̆n ƀôh tơ pơchrang tơ hơnăp bơ̆n 'mơ̆i, bơ̆n đŏk hơdai minh 'măng. Apinh đŏk. Bơ̆n 'nĕ kơ lê̆ tơdrong akŭm thoi lu đe mơ'nah mă lê̆ dang ei. Yua kơ dang ei wă jê̆ truh khei năr Yêsu Krist wă jur bơih. Na bơ̆n athei adrin pơlung băl gah tơdrong 'noh rai dêh. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, kuh đĭ đăng, apinh đĭ đăng bơ̆n hơoei. Jơ 'nâu kuh bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei Tơ'ngla mă wei lăng chông nhăk dŏng tơgŭm rim 'nu kơ lu bơ̆n đei arih rim năr, bơ̆n bơnê kuh kơ Kră Yang. Gơ̆m wei lăng bơ̆n gơ̆m đei arih kơ hlôi hloh lăm khei 4 bơih. Wă khan 'nâu bơ̆n đei mơ̆t lăm khei 5 lăm giĕng blŭng a bơih. Bơ̆n ling lang bơ̆n đei 'măn jơ kơkuh Kră Yang păng gơ̆m đei akŭm ƀlŏk hơdơ̆r Kră Yang, wă khan đei tơdrong wă huch sa pơgơ̆p. Hơdrol kơ Ƀok gơ̆m wă tơgŭm bơ̆n dah tơdrong bơ̆n huch sa ƀlŏk hơdơ̆r kơ Kră Yang, bơ̆n đei pơhrăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei jơ phŭt 'nâu. Lei tơchĕng tơdrong bơ̆n đei kơtơ̆ng nơ̆r Ƀok Kei-Dei gơ̆m đei đŏk pre mă bơ̆n đei đŏk hơdai. 'Nâu tơdrong mă bơ̆n băt wă khan lăm kơthơ Hêbrơ 'nâu gơ̆m đei chih krao pơtơm kơ lu khul lui chăl 'noh sơ̆. Wă kơ athei sư đei hơđơ̆ng kơjăp, kiăng 'nĕ kơ hơchăng tơdrong akŭm kuh kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Yua kiơ mă sư đei chih tơ 'noh, 'noh bơ̆n băt wă khan yua kơ bối cảnh sư noh ƀơ̆t jơ 'nâu noh kơplah kơ khul lui gơ̆p đei pơm kơnê̆ gơ̆p rôp, pơm kơnê̆ kơ khul bơngai lui. Klih 'noh gơ̆m đei minh số bơngai gơ̆m sư ưh kơ kĕ chĭu tơdrong mă gơ̆p pơm kơnê̆ noh jing mă hơchăng, wă khan ưh kơ 'maih akŭm, hơchăng tơdrong akŭm kuh kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. 'Noh tơdrong mă hăm iĕ mă nơ̆r mă bơ̆n đei đŏk noh, pơma khan 'nĕ lê̆ akŭm mă thoi lu bơngai mă juăt kơ lê̆ noh, wă khan lu bơngai noh sơnei. Mă lei tơchĕng mă lu bơ̆n dang ei, tơdrong mă hơnat bơ̆n noh gơ̆p pơm kơnê̆ rôp bơ̆n dah mă pơm pơmat bơ̆n gah tơdrong lui thoi lu chăl 'noh sơ̆ hăm đei thoi 'nâu ưh? Ƀôh lăng hoi kơ đei thoi 'noh bơih. Mă lei dang ei noh lăm tơdrong bơ̆n đei krao, tơdrong hrăt hrot bơ̆n noh, tơdrong jơ̆l hăt bơ̆n noh, tơdrong mă bơ̆n hăt druh kiơ̆ lăm tơdrong teh đak 'nâu. 'Noh gơ̆m troi tơdrong mă băt bơ̆ bơ̆n, tơdrong mă pơm kơ bơ̆n jing bơ̆n mă hơchăng tơdrong mă akŭm ưh kơ hơnơ̆ng, ưh kơ hơdrin. Phŏ lăp bơ̆n đei lơ wơ̆t bơ̆n hơchăng tơdrong mă akŭm Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Mă lei ƀôh inh đei quan sát mă kơdih tơ anih Đak Iŏh Sŭng mă tơ bơ̆n tơ lăng tơdrong akŭm bơ̆n pơgê thoi 'nâu noh bơ̆n lăng bơngai kư̆m ƀĕnh lăm hnam 'nâu, mă truh tơ kơdeng, mă truh tơ cham noh kư̆m đei bơngai akŭm ƀĕnh lơ. Mă lei kơsơ̆ kơnh puăn tŏ pơlei na lơ̆m âu ưh kơ ƀĕnh. Lý do yua kơ kiơ? Phara sư ưh kơ đei kơ tơdrong kơ yua kơ hoàn cảnh. Sư phara băl yua kơ hoàn cảnh. Ô, lu bơngai mă oei akŭm pơnam noh sư đei tơdrong arih tôm mah bơih ne. Sư akŭm, na lu nhôn oei arih ƀah dêh hăt tơchĕng hăt pơngơ̆t. Ưh kơ đei truh akŭm dah mă tơdrong akŭm năr pơh mă năr nai. Ưh kơ đei phara băl gah hoàn cảnh ôh. Phara băl noh nơ̆r Yuăn pơma thái độ bơ̆n. Bơ̆n 'mêm Ƀok Kei-Dei dang yơ, lăng gĭt tơdrong akŭm dang yơ noh. Lei bơ̆n sư phara ƀơ̆t jơhngơ̆m 'nâu. Apinh Kră Yang dŏng gŭm bơ̆n. Lei na kơ̆l ƀai mă bơ̆n wă pơhrăm jơ phŭt 'nâu noh. Kiơ inh đei pơm kơ̆l sư khan hơdrin tơnăp tơdrong kơkuh kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Bơ̆n hơdrin tơnăp kơkuh kơ Kră Yang. Tơdrong mă hơdrin 'nâu pơma na yua kiơ mă inh dan hơdrin 'nâu? Tơpă kơ jơhngơ̆m kon bơngai bơ̆n kơnh đei tơdrong khan gleh, đei tơdrong lap, phŏ bơ̆n bơ̆l hăl tơdrong bơ̆n akŭm kuh kơ Kră Yang. Mă lei bơ̆n kăl kơ hơdrin. Yua kơ bơ̆n oei chĕp tơdrong akâu so bơ̆n noh. Năm kơkuh bơ̆ jang Ƀok Kei-Dei phŏ pơm kơ bơ̆n đei gleh lap. Mă lei bơ̆n kăl kơ hơdrin. Wă khan tơnăp tơdrong kơkuh Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Lei jơ 'nâu bơ̆n đei kơkuh kơ Kră Yang, hơdrol bơ̆n đei pơhrăm tơdrong 'nâu noh bơ̆n đei tơchĕng mơ̆ng hơdai lăm âu. Jơ̆m đei tơdrong tơƀlŏk băl đei pêng tơdrong, jơ 'nâu kiơ̆ kơ̆l ƀai khan athei hơdrin tơnăp lăm tơdrong kuh Kră Yang đei pêng tơdrong bơ̆n pơhrăm iŏk lăm jơ phŭt 'nâu. Mă minh bơ̆n pơhrăm hơdai khan tơnăp lăm tơdrong kơkuh kơ Kră Yang. Tơnăp lăm tơdrong mă kơkuh kơ Kră Yang. Na mă minh iĕ noh khan bơ̆n 'nĕ lê̆ tơdrong akŭm. Lê̆ 'nâu tơdrong mă thoi đei pơih nơ̆r hei. Tơdrong khan bơ̆n 'nĕ lê̆ 'nâu noh tơdrong hàm ý sư pơma khan bơ̆n 'nĕ hơchăng, bơ̆n 'nĕ kơ lê̆ tơdrong akŭm noh. Dah mă bơ̆n 'nĕ wă khan lêng ê tơdrong akŭm, wă khan akŭm bưh, ưh kơ bưh hmei mơ̆n, ưh kơ đei thoi noh ôh. 'Nĕ lê̆ 'nâu tơdrong mă Kră Yang sư ưh kơ wă, sư wă kơ bơ̆n athei hơdrin noh. Hơdrin akŭm, bơ̆n 'nĕ kơ lê̆. Lê̆ 'nâu tơdrong mă nguy hiểm dêh, tơdrong mă bơ̆n bơngai mă lui kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Bơ̆n kăl pơwei hơdrin tơnăp lăm tơdrong bơ̆n kuh bơ̆ jang Ƀok Kei-Dei. Lăm tơdrong bơ̆n kŭm kuh 'nâu tơdrong thoi đei tơƀlŏk bơ̆n minh lăm lơ tơdrong bơ̆n kư̆m bơ̆ jang Ƀok Kei-Dei. Lê̆ tơdrong wă khan bơ̆n 'nĕ lê̆ tơdrong akŭm 'nâu, tơdrong kuh kơ Ƀok Kei-Dei noh jơ̆ Ƀok Kei-Dei athei. Ưh kơ trŏ bơ̆n gơh rơih iŏk ôh. Wă tơdrong mă kơkuh kơ Ƀok Kei-Dei 'nâu, tơdrong mă Ƀok Kei-Dei athei. Tơdrong athei noh nơ̆r Yuăn pơma khan mạng lệnh. Mă kơ pơma mạng lệnh lei noh tơdrong mă bơ̆n kăl kơ pơm, bắt buộc bơ̆n kăl kơ pơm. Ưh khan bơ̆n 'meh rơih iŏk khan ưh kŭm bưh, dah mă akŭm kư̆m bưh. Ưh kơ đei thoi noh ôh. Lei mă tơdrong mạng lệnh noh bơ̆n kăl pơm. Mă bơ̆n ưh kơ pơm, noh jơ̆ bơ̆n glăi bơ̆t nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Lei pơm liơ wă bơ̆n ý thức tơdrong 'nâu, bơ̆n 'nĕ kơ lê̆ tơdrong kŭm kuh Kră Yang. Bơ̆n khan, ô, gê hei kŭm bơih neh, sơ̆ 'nâu inh bơdơh ƀiơ̆, chă ngôi tơ Yuăn toh, chông hnam tơnŏ chă sa ƀiơ̆ Yuăn ƀiơ̆. Trŏ lơ̆ng năr bơdơh, mă lei noh bơ̆n ưu tiên tơdrong kŭm 'mơ̆i. Dah oei đei jơ bơ̆n chă chông băl sa bánh canh dah mă sa tơmam kiơ kư̆m gơh, mă lei bơ̆n 'măn jơ kŭm. Phŏ lăp tơdrong bơ̆n thoi noh kơnh sing pơm kơ bơ̆n 'net 'net, bơ̆n kŭm pơgê đĕch kơsơ̆ bơ̆n hoei. 'Nâu tơdrong tình trạng sư đei tơpă rơgê, ưh kơ trŏ khan bơ̆n pơma ngôi đĕch ôh. Apinh Ƀok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n, bơ̆n ý thức tơdrong noh, bơ̆n arih mă kiơ̆ thoi Ƀok Kei-Dei wă đon. Lei bơ̆n hŏk iŏk kơmil kơ lu bơngai lui blŭng a sơ̆. Lu khul lui blŭng a sơ̆ đei akŭm thoi 'nâu. Lăm Tơdrong Jang chăl 2 trong 46 sư đei pơma thoi âu. Rim năr lu sư akŭm sŏng sa pinh năt. Rim năr lu sư akŭm tơ hnam Ƀok Kei-Dei tơm. Hăm akŭm tơ hnam sư kơdih. Lu sư sŏng sa hơdai dih băl ƀlŏk hơdơ̆r kơ Yêsu. Lu sư chơt hiôk tơpă. 'Nâu tơdrong mă kơmil 'lơ̆ng dêh, bơ̆n kăl pơhrăm iŏk. Lu khul lui blŭng a sơ̆, sư akŭm kuh kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, ưh kơ trŏ khan lăp minh năr tơpơh 'nâu đĕch ôh. Sư akŭm rim năr, ưh kơ đei minh năr pơh đĕch ôh, rim năr. Lu sư akŭm sŏng sa hơdai, kư̆m ƀlŏk hơdơ̆r kơ Kră Yang. Lei tơchĕng bơ̆n dang ei noh ăn khan kŭm rim năr dơ̆ng, lei tình trạng bơ̆n thoi yơ inh rŏ lăng. Nhŏ bơ̆n akŭm lăp minh năr lăp ƀar wơ̆t lei mă bơ̆n, phŏ bơ̆n oei hơchăng pơ̆n tơdrong akŭm. Mă lei lu jơ̆ng pơmat, lu mă khul lui blŭng a sơ̆ noh sư akŭm rim năr. Lu sư chơt hiôk, sŏng sa hơdai. Đei mŭk tơmam mă tôm mah ưh kơ đei băt mah dah ưh, na mă lei kư̆ hơdai sŏng sa chơt hiôk, ƀlŏk hơdơ̆r kơ Kră Yang. Ô bơnê. 'Nâu tơdrong mă bơ̆n kăl kơ hŏk iŏk. Lei noh tơdrong mă gĭt kăl dêh, tơdrong mă bơ̆n kŭm kuh Kră Yang 'nâu, minh tơdrong bơ̆n 'nĕ kơ lê̆, bơ̆n kăl hơdrin. Noh mă minh. Mă ƀar, athei lăng gĭt tơdrong akŭm. Athei lăng gĭt tơdrong akŭm 'nâu wă khan tơdrong kơkuh kơ Ƀok Kei-Dei, athei dan hơdrol hloh. Lei bơngai mă tơnăp lăm tơdrong kơkuh kơ Kră Yang lăng gĭt, lăng đei tơdrong wă khan hiôk chơt, na ưh kơ lăng thoi tơdrong kơkuh khan nhen thoi trăp ôh. Lăng gĭt, năm tơ hnam Kră Yang kơkuh hăm đei jơhngơ̆m hiôk chơt. Phŏ lăp thoi bơ̆n pơma khan, lăng ưh kơ gĭt na khan bơ̆n 'meh kŭm jơ̆ kŭm, mă 'meh ưh jơ̆ ưh. Lei bơ̆n kăl kơ lăng gĭt. Bơ̆n kăl dan hơdrol. Inh chĕng đĭ đăng lu bơ̆n oei hơkŭm jơ phŭt 'nâu, lu bơ̆n ưh kơ đei la yơ wă khan rơhơi ôh. Pơma năr pơh wă khan anăn năr giĕng, năr Kră Yang. Mă lei riêng na hơkŭm năr nai, 'ngoaih kơ năr pơh na inh khan đĭ đăng lu bơ̆n ưh kơ đei bu wă khan rơhơi. Nơ̆r Yuăn pơma khan rảnh rỗi dêh. Bơ̆n wă khan gơh kŭm Kră Yang ưh kơ đei. Mă lei bơ̆n khŏm sắp xếp jơ năr bơ̆n noh, bơ̆n khŏm ưu tiên 'măn jơ bơ̆n kơkuh Kră Yang noh hơdrol hloh. Hơdrol bơ̆n wă jang pơm tơdrong kiơ noh bơ̆n 'măn jơ tơƀưh hăm Kră Yang 'mơ̆i. 'Nâu kơmĭl Kră Yang Yêsu Krist kơplah Sư jur teh đak sơ̆, rim pơgê hrôih noh nơ̆r Ƀok Kei-Dei đei chih lơ dêh. Sư năm tơ kueng tơngue hơdrô̆ Sư đei tơƀưh kơkuh Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Ih noh pơma kơ bơ̆n ƀôh kơmĭl Kră Yang. Sư noh Yang mơ̆n, Sư Yang tơpă mĭnh hrĕng hrĕng Sư Yang. Sư kư̆m bơngai mă lei lăm noh hơdrol Sư wă jang lăm noh Sư tơƀưh Ƀă Sư Ƀok Kei-Dei, kơkuh kơ Ƀok Kei-Dei 'mơ̆i, wă kơ băt ih Ƀok Kei-Dei wă thoi yơ Sư jang kiơ̆ kơ Ƀă Sư. Lei tơdrong mă lăng gĭt dêh tơdrong bơ̆n tơƀưh Ƀok Kei-Dei, kơkuh Ƀok Kei-Dei. Bơ̆n 'nĕ lăng tơdrong 'nâu nhen thoi tơdrong bơ̆n lêng ei ưh kơ đei ôh. Apinh bơ̆n blŏk thoi noh. Nơ̆r Ƀok Kei-Dei pơma lăm Hri Sô 122 trong 1 Sư khan: Inh hiôk dêh mưh đe khan kơ inh thoi âu: Bĕ bơ̆n năm tơ hnam Kră Yang. 'Nâu mă Hri Sô sư đei pơma đah đăl kơ bơ̆n. Sư mă năm tơ hnam Kră Yang noh jơhngơ̆m sư hiôk dêh, sư bơnê yua kơ tơ anih noh bơih, anih mă tơƀơ̆p Kră Yang, đei wă kơkuh bơ̆ jang kơ Kră Yang. Noh apinh Kră Yang tơgŭm lu bơ̆n wă bơ̆n lăng tơdrong bơ̆n kơkuh, bơ̆n akŭm kơ Kră Yang 'nâu minh tơdrong gĭt kăl tơpă. Noh bơ̆n hrăm keh mă minh, pơma kơ tơnăp lăm tơdrong kơkuh kơ Kră Yang. Mă ƀar tih dơ̆ng. Bơ̆n athei adrin pơlung băl gah tơdrong akŭm kuh kơ Ƀok Kei-Dei. Bơ̆n athei adrin pơlung băl gah tơdrong akŭm kuh kơ Ƀok Kei-Dei 'nâu. Mă minh khan pơlung păng dŏng tơgŭm dih băl. Lei tơchĕng tơdrong mă bơ̆n bơngai lui noh. Bơ̆n arih rim năr, bơ̆n akŭm kư̆m rim giĕng, bơ̆n akŭm phŏ lăp kư̆m ban ngành kư̆m rim khei kư̆m đei akŭm gơ̆p. Phŏ lăp bơ̆n thoi bơ̆n pơma, bơ̆n oei đei akâu so. Phŏ lăp bơ̆n đei tơdrong gleh lap, bơ̆n kư̆m bơ̆l hăl. Phŏ lăp kư̆m bơ̆n tơdrong rơdu bơ̆n, tơdrong lui bơ̆n ưh gan pă 'meh akŭm bơih. Mă lei ƀơ̆t dâu noh bơ̆n kăl kơ hơdrin pơlung dih băl. Pơlung noh ƀơ̆t dâu wă khan ih wă khan rim 'nu lu bơ̆n, bơ̆n đei trách nhiệm pơlung tưk tơiung dŏng dih băl. Kơplah ƀôh buăl bơ̆n ưh gan 'meh akŭm noh bơ̆n bơih gơh pơlung tưk tơiung. Ƀơ̆t dâu thoi gê hei inh đei pơma kơ pêng tŏ pơlei akŭm gê hei noh. Wă khan inh đei plih măt kơ lu bơngai bơ̆ jang khan lu nhôn noh apinh mơnat. Ăn tơdrong trŏ sư noh lu ƀok tho, kră hnam yang athei kư̆m gơh ƀôh wă khan quan sát khul bơngai lui, bơngai yơ ưh gan 'meh akŭm noh bơ̆n tŏk chă ngôi krao khan tơgŭm pơlung lei. Mă lei lu nhôn jơ̆ hmă jơ̆ thoi kơdih kâu jăn inh, ưh kơ đei tôm mah tơdrong noh, ưh kơ đei tôm mah. Jơ̆ apinh mơnat, mă lei jơ̆ 'nâu inh wă kơ đĭ đăng khul lui bơ̆n, bơ̆n hơdai tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t gơh pơlung tơiung băl lăm tơdrong kơkuh Kră Yang 'nâu. Bơ̆n dự phần lăm tơdrong jang Kră Yang. Pơlung noh đei bu? Lăm noh có thể kon bơ̆n, hơkăn bơ̆n, hnam tơnŏ bơ̆n, mih nă yă ƀok bơ̆n, truh kơ khul lui pôm cham. Ƀôh lu sư ưh gan 'meh akŭm bơ̆n ling lang khích lệ. 'Nâu tơdrong mă Ƀok Kei-Dei Sư ăn kơ lu bơ̆n đei tơdrong trách nhiệm, thoi khan hơdrol hloh đơ̆ng ƀok tho, thầy, kră hnam yang păng lu rim tơdrong jang noh, mă truh lu bơ̆n bơngai lui bơ̆n gơh wă khan pơlung tơdrong noh. Noh tơdrong apinh Kră Yang tơgŭm bơ̆n. Lei wă kơ bơ̆n gơh pơwei hơđơ̆ng tơdrong đon lui bơ̆n. Yua kiơ đon lui ưh kơ hơđơ̆ng tơdah arih ưh kơ pơgơ̆p hơdai hăm bôl buăl. Tơpă sư 'nâu đon lui bơ̆n ưh kơ đei wă gơh hơđơ̆ng, wă gơh kơjăp, wă gơh wơ̆ lŏ ôh. Tơdah hăn bơ̆n ưh kơ hơdai hăm bôl buăl. 'Nâu tơdrong mă bơ̆n sư chắc chắn. Lei na bơ̆n gơh tơgŭm dih băl noh tơdrong mă gĭt kăl dêh. Bơ̆n gơh tưk dih băl, pơlung dih băl năm akŭm kuh Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Lei 'nâu tơdrong mă loi lăm hnam tơnŏ. Tơ kiơ ŭnh hnam bơ̆n ưh gan 'meh akŭm bơ̆n kư̆m pơlung sư, wă sư kư̆m akŭm dah kon bơ̆n kư̆m pơlung băl thoi noh. Yua kơ dah bơ̆n pơm thoi noh bơih lei thoi lăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm Galati chăl 6 trong 2 sư pơma khan: Iĕm gơh tơgŭm dih băl thoi noh trŏ tơpă, thoi Kră Yang Yêsu Krist pơkă. Lei tơchĕng dah bơ̆n gơh tơgŭm dih băl, bơ̆n gơh pơlung dih băl lăm tơdrong kơkuh kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, lăm tơdrong bơ̆ jang Kră Yang Ƀok Kei-Dei, lăm tơdrong wih wăn Kră Yang Ƀok Kei-Dei, lei tơdrong noh trŏ thoi Ƀok Kei-Dei wă lăp đon. Apinh Kră Yang dŏng tơgŭm bơ̆n, bơ̆n ý thức wă bơ̆n kư̆m quan sát tơchĕng pleh bơ̆n, lăng lăng rông ƀôt bơ̆n hăm akŭm hơnơ̆ng ưh, dah hăm ưh wă bơ̆n kư̆m gơh trách nhiệm tơdrong noh hơdai lăm tơdrong dự phần tơdrong jang Ƀok Kei-Dei. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Noh tơdrong wă khan mă minh kư̆m pơlung păng dŏng tơgŭm dih băl. Na mă ƀar dơ̆ng, pơjing tơiung akâu Kră Yang Yêsu Krist. Pơjing tơiung akâu Kră Yang Yêsu Krist 'nâu. Gơh đei ƀôh muh măt rim 'nu lu bơ̆n gơh pơgơ̆p hơdai pơpôi, pơjing khul lui kơ Kră Yang. Noh tơdrong mă pŭn dêh. Noh mă tơdrong mă Kră Yang wă dêh, wă khan đei ƀôh rim măt lu bơ̆n đei pơpôi hơdrŭm hơkŭm lăm hnam 'nâu. Noh tơdrong tơƀôh bơ̆n pơjing minh akâu khul lui Kră Yang. Bơ̆n bơngai phara kơdih kơdih hnam tơnŏ, arih sa phara kơdih kơdih. Mă lei đĭ đăng lu bơ̆n đei măt lăm hnam hơkŭm 'nâu, hơdrŭm hơdai lăm tơdrong kuh Kră Yang 'nâu. Noh thoi tơdrong pơtih gia tơdrong bơ̆n lăm akâu Kră Yang Yêsu Krist. Lăm akâu Kră Yang Yêsu Krist noh, bơ̆n kư̆m đei lơ chăl. Mă lơ chăl noh kư̆m jing tơiung lăm akâu Kră Yang. Noh mă hăn thoi 'nâu bơ̆n lei noh bơ̆n kăl dêh tơdrong gây dựng hơkŭm hơdai noh. Nơ̆ng chĕng. Noh tơdah hăn ưh kơ đei bu gơh wơ̆ lŏ tôm mah kơplah tơklah đơ̆ng akâu Kră Yang. Bơdâu hăn ưh kơ đei bu gơh wơ̆ lŏ tôm mah kơplah sư tơklah đơ̆ng akâu Kră Yang. Ih bơdâu khan bơ̆n khan inh bơngai lui pơnam, inh bơngai lui pran tơ gia, inh bơngai lui pran dêh. Mă lei tơdah hăn bơ̆n tơklah, bơ̆n ưh pơpôi hơkŭm hơdrŭm hơdai bơngai tơpôi noh bơ̆n hơtaih lê̆ đơ̆ng buăl, lei khŏm khŏm khan sư gô ngach, khŏm khŏm khan sư gô păt gô hiong. Thoi kơ hei inh đei pơtih gia kơ lu bơngai hơkŭm drol hei. Nhen thoi kơtôch ŭnh, inh đei kơtơ̆ng lu kră pơma khan tơdrong minh sơngơ̆m đon pơpôi noh, minh sơngơ̆m đon noh, nhen thoi hơgơ̆p kơtôch ŭnh noh. Mă hăn kơtôch ưh kăn 'lơ̆ng ră bơ̆n hơgơ̆p hơdai bih kơtôch 'lơ̆ng kơnh noh sư gô khơ̆ng, khơ̆ng 'lơ̆ng dêh kiơ. Mă khan bơ̆n lăm noh, mă khan bơ̆n khan kơtôch mă 'lơ̆ng ră ăn tơ nhôn sŭng khan thoi 'long ŭnh nhôn krao 'long kơtô 'nâu, 'long kơka 'nâu, wei 'long lơ lơ tơdrong 'long 'lơ̆ng noh noh. Mă hăn 'buh noh sư kư̆m khơ̆ng 'lơ̆ng noh ngar dơ̆ng, 'lơ̆ng dơ̆ng. Mă lei tơdah hăn iŏk sư noh ming lê̆ tơ chĕng adrô̆ sư lei chắc chắn sư gô ngach, sư gô păt. Tơdrong đon lui bơ̆n kư̆m thoi noh. Tơdah bơ̆n ưh pơpôi hơkŭm hơdrŭm hơdai hăm tơpôl minh năr hơyơ sư 'net 'net khan pơm bơ̆n gô ngach, gô păt. Lei pơm liơ khan bơ̆n hơdrŭm hơkŭm 'nâu bơih, tơdrong bơ̆n pơjing tơiung akâu lăm Kră Yang Krist. Bơ̆n ưh kơ đei wơ̆ lŏ tôm mah ôh, tơdah bơ̆n tơklah đơ̆ng akâu Kră Yang chắc chắn. Nhen thoi lăm chi thể bơ̆n mă hăn ưh kơ lăm akâu bơih chi thể noh sư lôch. 'Nâu apinh Kră Yang tơgŭm bơ̆n lei tơdrong bơ̆n 'bôh, tơdrong mă hơdrin pơlung dih băl noh jing tơdrong kăl dêh. Bơ̆n pơlung hơdai, 'bôh hơkŭm 'bel thoi 'nâu noh bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei. Apinh Kră Yang dŏng tơgŭm bơ̆n, 'noh bơ̆n pơhrăm mă 'bar. Pơma kơ bơ̆n athei adrin pơlung băl gah tơdrong kŭm kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Mă pêng, tuch luch noh. Tơnăp kŭm kuh yua kơ khei năr Kră Yang wă jê̆ jur bơih. Tơnăp kŭm kuh yua kơ khei năr Kră Yang wă jê̆ jur bơih. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư pơma mă phần tuch luch noh, sư pơma bơ̆n athei tơnăp pơlung dih băl yua kơ khei năr Kră Yang wă jê̆ jur. Mă lei bơ̆n ưh kơ băt năr hơyơ jơ hơyơ Kră Yang jur. Mă lei lăm tơdrong mă minh khan bơ̆n tơdra, mă minh khan bơ̆n tơdra kơ khei năr hơtuch. Nơ̆r Yuăn pơma thời kỳ sau rốt, dah mă thời kỳ cuối cùng noh. Bơ̆n tơdra, yua kơ bơ̆n lăng nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan năr Kră Yang wă jê̆ jur kơnh noh, kư̆m đei lơ dêh char noh blah dêh char to, đei bơngot rơwet, đei jĭ hơbuh, kiăng đei tơdrong teh pơpơ̆. Lu noh, tôm tơdrong noh bơ̆n tam 'bôh. Đei bơih kiơ, đei đĭ bơih. Mă lei bơih mă bơ̆n tơdra bơ̆n 'bôh tơ 'nâu bơih lei, lei chắc chắn năr Kră Yang wă jê̆ jur bơih. Yua kơ bơ̆n ưh kơ băt năr hơyơ jơ hơyơ đĕch. Klih tơ noh bơ̆n kăl tơnăp lăm tơdrong kuh Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n 'nĕ kơleng ê. Yua kơ bơ̆n ưh kơ băt năr hơyơ jơ hơyơ Kră Yang jur. Lei wă bơ̆n athei ling lang, wă hăm lăm tinh thần bơ̆n ling lang tỉnh thức, bơ̆n kơchăng ling lang. Păng kang hơdrin tơdrong kŭm kuh Kră Yang noh kăl dêh. Bơ̆n băt tơdra thoi noh, lei klih kơ thoi noh noh, bơ̆n athei kơchăng, yua kơ bơ̆n ưh kơ băt năr hơyơ jơ hơyơ Kră Yang wă jur bơ̆n. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih lăm Mathiơ, chăl 24, trong 42 sư đei chih thoi 'nâu. Thoi noh na iĕm athei kơchăng bĕ, yua kơ iĕm ưh kơ băt lai yơ Inh Kră Yang iĕm wă jur dơ̆ng. Noh, chính kơdih Kră Yang Yêsu Krist sư pơma kơ lu khul lui chăl sơ̆ mă lu bơ̆n dang ei. Lu bơ̆n athei kơchăng bĕ, krăng bĕ. Hơdrin hơkŭm, pơnam hơkŭm. Hơdrin pơwei kơ đon lui kơjăp lăm Kră Yang. Yua kơ bơ̆n ưh kơ băt jơ hơyơ năr hơyơ Kră Yang jur iŏk lu bơ̆n. Kơmăng, dah kơ 'năr, dah pơgê, dah năr dơ̆ng, bơ̆n ưh kơ băt ôh. Mă lei bơ̆n hăm jơhngơ̆m ling lang kơchăng. Noh tơdrong mă apinh Kră Yang dŏng tơgŭm bơ̆n. Bơ̆n hơdrin tơnăp, wei tơdrong kŭm kuh. Noh tơdrong mă Kră Yang sư wă dêh. Lei noh mă minh, mă 'bar dơ̆ng. Đơ̆ng tơdrong mă bơ̆n ưh kơ băt bơih, na bơ̆n băt kơ jơ năr ưh pă đunh bơih. Ưh pă đei tôm mah bơih. Lei mă 'bar noh bơ̆n kăl kơ kang hơdrin hloh dơ̆ng. Kang hơdrin hloh dơ̆ng gah tơdrong kŭm kuh Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n 'nĕ khan, ô, bơ̆n băt jơ 'nâu bơ̆n lăng tơdra 'bôh thoi inh khan, 'bôh lăm teh đak 'nâu đei 'bôh lơ tơdrong mă trŏ thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơih noh. Noh bơ̆n 'nĕ kang khan roi kơdŭn, roi lê̆ biă bơih, kư̆m hơnơ̆ng bơih noh đơ̆ng sơ̆ lui đei loi 30, 40 sơnăm bơih noh kư̆m đei jô̆ ăn rim khei noh, lăm minh khei puăn giĕng noh jô̆ nhân noh băt dang yơ truh dang ei. Ô, thoi jơ 'nâu lê̆ biă bơih, gô lai yơ gơ̆n biă bơih, bơ̆n 'nĕ kơ noh thoi noh. Bơ̆n kang roi hơdrin hloh dơ̆ng, yua kơ bơ̆n băt jơ năr 'nâu ưh pă đei lơ, ưh pă đei tôm bơih. Lei chắc chắn jơ yơ năr yơ kơnh Kră Yang wă jur tơpă bơih. Lei na bơ̆n kăl kơ kang hơdrin dơ̆ng, hloh dơ̆ng gah tơdrong bơ̆n hơkŭm kuh kơ 'Bok Kei-Dei. Noh tơdrong mă Kră Yang Sư wă dêh. Bơ̆n athei pơwei kơjăp đon lui, kang hơdrin hơkŭm kuh Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n chang hmĕng tơdrong mă Kră Yang jur noh. Lei nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma lăm Hêbrơ chăl 10 trong 23 Sư pơma thoi 'nâu: Bơ̆n athei wei mă kơjăp tơdrong mă bơ̆n chang hmĕng ei. Na 'nĕ kơ lui pơngiĕl Sư, yua kơ dôm nơ̆r Sư pơkă ưh kơ lah tŭk minh nơ̆r. Noh tơdrong bơ̆n apinh Kră Yang tơgŭm bơ̆n. Lei tơdrong mă bơ̆n lui, tơdrong mă bơ̆n kơkuh 'nâu, tơdrong mă gĭt kăl dêh, bơ̆n 'nĕ pơngiĕl. Noh tơdrong mă bơ̆n lui athei lui tơpă. Lei jing bơ̆n băt wă khan, tơdah bơ̆n băt tơ noh bơ̆n kang hơdrin năm jê̆ Kră Yang. Bơ̆n athei tơdrong kŭm, athei pơnam kang loi hloh dơ̆ng. Athei tơdrong bơ̆ jang kang pơnam hloh dơ̆ng. Lăm tơdrong pơwei đon lui wă gơh đơ̆ng kơjăp. Klaih noh khan bơ̆n 'nĕ kơ hơlah tơdrong kŭm kuh Kră Yang 'Bok Kei-Dei, yua kiơ mă inh đei dan bơ̆n khan 'nĕ kơ hơlah noh. Tơpă sư kon bơngai bơ̆n thoi khan noh, bơ̆n oei đei akâu so. Phŏ lăp bơ̆n đei jang gleh lap, na pơm tơdrong kŭm kuh bơ̆n, 'nhen bơ̆n hơlah dêh. Đei, 'nâu tơdrong inh ưh kơ pơma kơ lu bơ̆n, iĕm đe. Na chính kơ kâu jăn kơdih thoi noh. Phŏ lăp kơnh đei tơdrong gleh lap, thoi bre jang gia pơm jang teh, na năr 'nâu na kŭm 'Bok Kei-Dei na gleh dêh lap dêh, pơdơh bưh. Phŏ lăp đei tơchĕng thoi noh. Mă lei minh pah đon khan ưh, bơ̆n kơkuh 'Bok Kei-Dei na hơdrol hloh. Lei khŏm hơdrin. Lei pơma khan 'nĕ hơlah noh khan bơ̆n hơdrin pơnam, hơdrin tơnăp lăm tơdrong kơkuh Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei đei minh 'nu bơngai sư kư̆m đei pơma thoi 'nâu: Tơdrong bơ̆n wă chuẩn bị hơmet tơdrong bơ̆n wă tơ'bơ̆p Kră Yang, wă kuh Kră Yang lăm năr tơpơh noh, bơ̆n athei hơmet đơ̆ng năr tơdrâu noh. Năr tơdrâu noh bơ̆n jang tơdrong jang bơ̆n noh ăn dơ̆ng mă 'lơ̆ng trŏ sư noh bơ̆n jang đơ̆ng pơgê hrôih thik năr dơ̆ng đĕch. Bơ̆n pơdơh tơdrong jang đei ngôi tơ hnam hum hơrao, bơ̆n đei nhen thoi 'măn jơ wă kơ jơhngơ̆m bơ̆n sư tơ'bưh đêl dơ̆ng. Na tơning bơ̆n đei kuh Kră Yang 'Bok Kei-Dei sư praih 'lơ̆ng rơhâu, sư đei jơhngơ̆m pran. Mă lei phŏ lăp kơnh tơdrong 'nâu mă tơwŏk chính kơdih kâu jăn inh. Hăn pơm kơdranh kơ lu bơ̆n wă bơ̆n krao khan tơgŭm. Phŏ lăp bơ̆n hăt tơdrong jang bơ̆n lăm năr tơdrâu noh. Bơ̆n wă kơ jah đang tơdrong jang noh wă khan tơning kŭm. Mă lei bơ̆n jang kô̆ sư truh 7, 8 jơ kơmăng drơ̆ng sơ̆ noh. Lei tơdrong bơ̆n kuh Kră Yang 'Bok Kei-Dei tơning noh liơ? 'Nâu tơdrong inh pơma noh thực tế inh tơpă sư thoi noh. 'Bơ̆t jơ 'bơ̆t yơ noh ưh kơ ling lang ră hŏ, mă 'bơ̆t jơ yơ noh. Lei jing bơ̆n kŭm kuh năr tơpơh tơning kơnh tep kôi, năm tơ âu krao khan hơnơ̆ng ưh kơ đei wă băt tơdrong kiơ. Lei đei bơngai kơ ih thoi noh, bơ̆n ăn bơ̆n trŏ sư bơ̆n dan tơdrong jang bơ̆n lăm năr tơdrâu noh bơ̆n hơmet thoi noh. Jang pơm yơ, tôm tơdrong bơ̆n hiơ̆k lê̆ noh, truh kơ năr dơ̆ng dah mă truh tơ 1, 2 jơ bơih. Tơ kơsơ̆ noh bơ̆n 'măn jơ rơhơi. Bơ̆n gơh hơmet kâu jăn bơ̆n, na tơning bơ̆n kuh 'bơ̆p Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Noh tơdrong mă đei bơngai đei tơ'blŏk inh, tơ'blŏk tơdrong 'nâu inh 'bôh, ô, bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei ăn đei gơh kăl kơ hơmet thoi noh. Lei wă kơ bơ̆n lăng gĭt tơdrong noh. Tơdrong kŭm kuh Kră Yang noh gĭt dêh. Thoi inh đei pơma kơ lu pơhrăm hơdai kơ lu pêng tŏ pơlei hei. Tơdrong bơ̆n năm kŭm kuh noh tơdrong gĭt dêh. Păng tơdrong bơ̆n kơkuh Kră Yang 'Bok Kei-Dei noh tơdrong noh ưh kơ lĕch yua khan bơ̆n xứng đáng, bơ̆n năm bơdâu bơ̆n kơkuh, bơ̆n trŏ kơkuh mă ưh kơ đei thoi noh ôh. Bơ̆n băt bơih. Kơplah tơ hnơr luật, thời luật pháp sơ̆. Kơplah mă Kră Yang Yêsu ti mă lôch pă 'long pơglang sơ̆, lu bơ̆n bơngai lui Kră Yang bơ̆n ưh kơ đei lai yơ wă năm tơ lăm hnam kŭm tơ âu oei bơdâu noh. Bơ̆n oei tơ kơdeng tơ 'nguaih tŏ đĕch. Mă lei đơ̆ng Kră Yang mă lôch tuh tang tơ 'long pơglang noh, Kră Yang lôch sư che mă gơ̆p pĕng noh tơhek đơ̆ng kơpơ̆ng tơ hơla noh. Kră Yang pơih bơ̆n trong 'nao. Noh trong pham Kră Yang mă bơ̆n gơh năm mơ̆t oei lăm âu gơh kuh Kră Yang. Lei tơdrong 'nâu noh tơdrong đặc ân. Tơdrong 'Bok Kei-Dei mơnat ăn đĕch đĕch. Lei bơ̆n kăl lăng gĭt tơdrong noh. Apinh Kră Yang dŏng bơ̆n, bơ̆n gơh kơkuh noh, yua đơ̆ng pham Yêsu, yua đơ̆ng Kră Yang lôch tuh tang tơ 'long pơglang. Bơ̆n gơh năm jê̆ Kră Yang. Ưh kơ đei kơdih khan lu bơ̆n kĕ pơm kiơ̆ tơdrong juăt Kră Yang ôh. Lei na wă bơ̆n athei tơnăp tơm tơdrong kuh Kră Yang. Yua mă loi hloh, jơ 'nâu, jơ năr wă jê̆ tôch bơih. Bơ̆n kăl hơdrin dêh kơ tơdrong noh. Lei noh tơdrong bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei. Na bơ̆n pơtôch nơ̆r. Tơdrong bơ̆n tơnăp akŭm kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, 'noh jơ̆ tơ'bôh tơdrong arih đon lui bơ̆n wơ̆ 'lŏ kơjăp. Wă khan minh 'nu bơngai mă đei tơdrong akŭm kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei tơnăp, adrin, pran, lei 'noh tơ'bôh pơsĭt chăl arih bơngai 'noh sư đei wơ̆ 'lŏ kơjăp lăm tơdrong đon lui kơ Kră Yang. Klih tơ 'noh bơih, lăm thơ Hêbrơ 'nâu đei chih wă khan mă minh khan 'nĕ lê̆ kơ tơdrong akŭm. Na athei adrin pơlung dih băl, mă pêng dơ̆ng athei arih kơchăng răp gô năr Kră Yang jur. Klih tơ 'noh bơih, wă khan bơngai mă chih hla ar Hêbrơ 'nâu, sư krao pơtơm khul lui chăl 'noh sơ̆, wă kơ adrin 'nĕ lê̆ tơdrong akŭm, adrin pơlung dih băl tơdrong 'noh mă dêh, klaih 'noh kơchăng dơ̆ng yua kơ năr Kră Yang wă jê̆ jur bơih. Mă lu bơ̆n dang kư̆m thoi bơ̆n kăl adrin pơlung dih băl kơchăng yua kơ năr Kră Yang wă jê̆ truh bơih. Bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei 'noh bơ̆n hrăm keh mă pêng pơma khan athei adrin pơlung dih băl gah tơdrong akŭm kuh Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei jơ̆ 'nâu thoi inh wă pơdơh wă pơtôch 'nâu, inh đei pơm kơdranh minh tơdrong mă inh kư̆m đei hŏk iŏk. Inh đei hŏk iŏk đơ̆ng kơ 'nhŏng oh bơngai lui bơ̆n, lu bơngai Hơmŏng. Kơplah mă inh kư̆m hŏk keh đang bơih na inh 'bei răp gô, wă khan hnam akŭm bơ̆n krao wă khan mơ̆t jang hơdai bơ̆n tơ âu 'noh sơ̆, sơnăm 'noh sơ̆ wă khan nhôn đe 'bôh bơih, 'bôh bơngai, bổ nhiệm wă khan bơ̆n năr mồng 5 tháng 11 'noh gơ̆p bổ hơdai nhôn chung tơ hnam akŭm Plei Breng. Mă lei đang kơ bổ, đơ̆ng rŏng bổ 'noh, bơ̆n ti mă đei krao 'noh inh ưh đei tơl tam truh, inh kư̆m 'bei gô tơ anih Đak Iŏh 'noh. Kơplah inh gô 'noh 'bok thoi Yư sư kư̆m 'bei yua gơh tơgŭm wă khan tơdrong jang 'Bok Kei-Dei tơ anih 'noh. Lei minh năr 'noh đei bơngai lui lôch, wă khan lăm 'noh lu bơngai Hơmŏng. Bơ̆n băt bơih hơdai bơngai Hơmŏng oei tơ Bŏk Rei tih 'noh. Đei bơngai lôch. Na 'bok thoi bơ̆n 'noh, 'bok thoi Yư 'noh sư wơh 'bok thoi Đin, athei năm akŭm 'bŭ bơngai lôch tơ ei, sư đei tơdrong. Lei 'bok thoi Đin 'noh sư wă năm hơdrô̆ sư 'noh pơsêl. Sư krao inh. Krao inh 'bôh lăng sư inh mơ̆ng âu. 'Noh sư khan ih hăm rơhơi, ih tơ yơ, ih hăm rơhơi, sư khan. Inh khan tơdrong mă inh tơ hnam mơ̆n, mă lei tơdrong apinh rơhơi 'noh inh ưh tơm pơ̆n tơl, mă lei ih roi tơdrong lăng. Sư khan dah ih rơhơi mơ̆n, lei wă kơ ba hơdai hăm inh kiơ̆ đei akŭm 'bŭ bơngai lôch, 'nhŏng oh bơngai Hơmŏng tơ Bŏk Rei. Đei bơngai lôch wă khan 'Bok Kei-Dei pơdrâu tơdrong arih sư. Wă hơdai ba chơt biơ̆. Yua kơ năm tơ lu 'nhŏng oh bơngai Hơmŏng 'noh bơ̆n hoi gơh pơma nơ̆r sư 'noh, bơ̆n pơma nơ̆r Yuăn 'noh, mă Yuăn sư doi hơnat kơ hlôh mơ̆n, hui bơngai đĕch. Lei inh jơ̆ adrin năm sẵn sàng. Năm truh tơ ei jơ̆. Wă khan nhôn akŭm, inh roi tóm tắt akŭm. Hơdai akŭm đơ̆ng hnam đang 'noh nhôn chông năm 'bŭ tơ pơsat, đang keh 'bŭ bơih nhôn brŏk. Sŏng sa hơdai bih hnam tơnŏ sư. Sŏng sa bih hnam tơnŏ sư, inh ngôi 'noh klĕp bơ̆t 'bă sư 'noh lei. Yua kơ bơngai mă lôch 'noh kon sư. Kon sư 'noh iŏk hnam tơnŏ bơih na oei khơ̆n đơ̆ng tơm dơ̆ng. Oei khơ̆n oei hơnăp 'noh lôch jing mơnat dêh. Mă lei sư 'bŭ kơsơ̆ năr tơdrâu, sư lôch pơgê năr tơdrâu na sư 'bŭ hloi kơsơ̆ 'noh. Klaih 'noh nhôn đei sa hơdai bơih, inh roi tóm tắt wă khan sa hơdai. Na 'bă sư khan kơ inh thoi 'nâu sư khan. Sư khan đáng lẽ kon inh 'nu wă 'bŭ năr tơ ning, năr mônh, năr pơh ning. Mă lei inh ưh pơ̆n pơchê năr Kră Yang. Wă oei gơh kơ hơmet năr 'nu, thoi 'bŭ pơkeh năr 'nu. Noh, năr tơ ning 'măn năr Kră Yang. Âu inh mơ̆ng 'Bok Kei-Dei pơm kơ đon inh mah phak kơ khan 'bôh tơdrong khan đon lui sư 'noh, 'bôh tơdrong năr kơkuh Kră Yang 'noh năr gĭt dêh. Thậm chí bơngai lôch 'noh jên ha ưu tiên ăn năr lê̆ kơ tŭt đei hơmet, oei gơh kơ hơmet 'noh, gơh hơmet năr hơdrol kơ 'noh. Inh 'bôh ôh bơnê 'Bok Kei-Dei. Sơ̆ inh tơchĕng tơ 'noh, tơdrong jĭ lôch mă 'bŭ năr pơh kư̆m tơchĕng kư̆m hmei rơglăi ôh. Mă lei 'noh sư nhen than rơgoh dơ̆ng 'noh, năr 'noh kơ dah oei gơh hơmet 'noh, gơh hơmet hơdrol càng 'lơ̆ng dêh. Ô inh tơchĕng bơnê 'Bok Kei-Dei, 'bôh tơdrong đon lui sư. 'Bok Kei-Dei jing pơm kơ inh 'bôh đon lui gơ̆p jrŭ dêh. Gĭt tơpă lăm năr Kră Yang, wă khan ưh pơ̆n năr 'noh. Klaih 'noh tơdrong mă minh dơ̆ng, mă 'bar dơ̆ng, pơgê 'noh dơ̆ng, đei akŭm huch sa tơ lăm anih sư 'noh. Na 'bok tơ wơh inh dơ̆ng, wơh inh akŭm hơdai na đei tơdrong huch sa. Mă lei bơ̆n 'bôh lăm 'noh inh 'bôh mă minh mă đặc biệt dêh. Hnam tơnŏ sư tôm, tôm hnam tơnŏ sư đei akŭm huch sa pơgơ̆p pơgê 'noh. Yua kơ kiơ? Inh tơchĕng ăn đặt địa vị inh tơ kiơ mă thoi noh hnam tơnŏ brŏk tơ 'Bok Kei-Dei 'noh pho lăp năr pơh 'noh inh ưh akŭm bơih, 'bok lăng. Ăn đon lui inh. Mă lei sư 'noh oei tôm 'nhŏng oh sư, mĕ 'bă sư oei năm akŭm kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, oei pơgơ̆p tơdrong huch sa. Đang akŭm đang sư brŏk hnam, hli 'nhŏng oh chă hơpong ngôi. Inh 'bôh ôh bơnê 'Bok Kei-Dei. Lei wă khan ih sư lăng năr pơh năr gĭt dêh. Lăng tơdrong huch sa năr gĭt dêh. Sư pơm tơ 'noh. Jing 'bai hŏk 'noh pơtho inh bơih, inh 'bôh tơdrong gĭt kăl, kăl kơ hŏk iŏk. Bơ̆n athei lăng gĭt tơdrong kơkuh Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'noh. Gĭt dêh. Pơm liơ Kră Yang dŏng tơgŭm bơ̆n. Bơ̆n 'nĕ khan akŭm Kră Yang 'Bok Kei-Dei pơgê noh tôm mah bơih, kơsơ̆ kơnh ưh pă kăl akŭm, ưh đei. Bơ̆n oei cơ hội, bơ̆n oei arih, bơ̆n oei dui jơhngơ̆m noh, oei cơ hội ăn kơ lu bơ̆n tơ'bôh tơdrong bơ̆n 'mêm Kră Yang bơ̆n pơjang. Bơ̆n đei dang yơ bơ̆n wih wăn dang noh. Lei chắc chắn tơ pơlei 'lơ̆ng ni mônh bơ̆n đei tơdrong apah xứng đáng, 'Bok Kei-Dei apah lu bơ̆n. Apinh Kră Yang dŏng tơgŭm bơ̆n, wă bơ̆n ý thức tơdrong noh, pơwei tơdrong lui bơ̆n, bơ̆n lăng ming, ki hei bơ̆n sơ̆, bơ̆n hăm tơnăp ưh, dah bơ̆n akŭm pơgê đĕch kơsơ̆ bơ̆n ưh, na bơ̆n ming bĕ, dah bơ̆n tơnăp bơih kơ càng loi hloh dơ̆ng. Apinh Kră Yang dŏng tơgŭm bơ̆n, inh đei tơ'blŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei, đĭ tôm noh, inh kuh bơnê Kră Yang 'Bok Kei-Dei, pơyom kuh đĭ đăng, chao ngam chơn.